APAK presenta, con el apoyo cultural de Tradiciones para el Mañana, Federación Ginebrina de Cooperación. Alli shamushka kapaychik mashikuna, kay kinsa niki Bajo un Mismo Sol rikuri ukukunaman. Kay pachapi mashi Ana Velásquez mana ñukanchikwan paktalla yalli kankapak ushapashkachu, shinapash ñuka Diego Chamorro kushilla yallinkapak tikramupashkani. Kunan punchakunapi yallishpa kanakupanchik kay Otavalo kiti ukumanta, kay Los Portales nishka kuska ukumanta. Shinapash kay ukumantapachami sumak rikuchikunawan kikinkunaman kushichinkapak shamushpa kapanchik. Shinaka alli shamushka kapaychik mashikuna. Kay pachakunapimi ñukanchik uchilla wawakuna, shinallatak shuk shukkunapash kay mushuk llukshishka antakunawan pukllashpa yallinkuna kan. Ñukanchik ñawpa pukllaykunataka washaman sakishpa. Chaykunata rikushpami kay Cotacachi kiti ukupi, shinallatak Tunibamba ayllu llakta ukuman chayapashkanchik. Kaypi shuk tayta wawakunata tantachishpa imashina ñukanchik ñawpa pukllaykunata yachachishpa yallishkakunamanta. Kaytaka kay tsawarkunapi witsikashpa llampurishpa pukllanakunata riksichishka kan. Chaykunata rikushpa kapashunchik, mashikuna. Ñukanchik uchillaku kashpa, ñukanchikkunaka llamata kashpa, wakrata kashpa, kuchita kashpapash pampapi michinkapak llukshin karianchik. Chayka ñukanchikkunaka imata mana shinanata charimantaka tsawarkuta kuchushpa, chayalla allpakupi, tsawarkupi tiyarishpa, lluchikashpa uku, uku, ukuta rishpami pukllan karianchik. Kay antawapi rinchik nishpa, carropi rinchik nishpa. Wakinpika chukri chukrimi pukllak karianchik ñukanchik chay filokuna hapishpa kakpi. Chayka ñukanchik calzónkunapish tukurinami kana karian chutashpa rikpi, chaykarin ashtaka. Wakinpika ñukanchik alto kashna laderamantaka ñukanchikllatami shina uray hasta volashpa polvo hapakuna volashpa hatarishpa hasta kutin shinapish na manchashpa ña kutin shinallata. Chay tsawarta hapishpa kutin hawamanta kutin uriakuk karianchik. Chayka shinakukunami pukllak karianchik ñukanchik wampra uchilla kashnakukuna kashpa. Shina kashpaka, wamprakukuna, kunan ña uyaparkankichik, kaypi mashikukuna ñawpa kawsaypi imashna pukllashkakukunata nachu niparka, kay tsawarpi suchushpa pukllanakukunamanta. Shinaka chayman ripashunchikyari. Ima nipankichik? Hakupaychik, hakupaychik. Hakupaychik. Haku mashi, hatari. Nacha usharinka, haku. Sisajo. Yupaychani, tayta Nicolás, yupaychani. Ari, kunanka ñukara rikuchikrini kallaripi. Ñukanchikka uchilla kashpaka kashna, kashna anchulla pinkakuta apamuk kashkanchik. Chayka kaypi tiyarina tukun. Tiyarishpa chakita kaypi churana kanchik kay ñawpapi. Chaymantaka alli, alli shinchi kaywanka, kay makiwanka charina tukun kay pinka puntataka. Shuk ladoman rinkapak munan, chayka utkalla makiwan tawnarinallami. Chaymantaka shina ashaku ashaku suchunallami. Shina suchurin, shina ririnllami. 7 watakunamantami yuyarini. Uchillakumantapacha ña pukllaykunata, escuelaman risinchik, ña kutin maytapish kashnakunamanllatami shamushkanchik. Ñukanchik siki calzónkunapish tukyarishka tikrakpika ñuka abuelitaka botashpa astinmi karian, imata ruranka pish, shinapish ña kutin ñukanchik kashna wawapura, wamprakukunapura kari golpe tantanakushkaka, pukllanapish chayashkaka, mama, tayta, chayka astinataka na manchashkanchikchu ima, chaykarinpishma ñukanchikka pukllaywan maski ima, chay wasiman chayashpa maski ima, calzónkutami mudarishpa ña kutin mana pukllashkashnallami allilla ña kutin muyuk karianchik. Ari. Yachakuy wasikunapipash kunanpika ña solamente que chay mishukunapak yachashka mushuk pukllaykunatalla yachashpa katishka, punta pukllaykunaka totalmente illan, pero kunan kaykuna kay ratopi kay pukllaykunaka tukuy kari warmikunallata pipish ña na riksishpa kanchu, chay kayta, kay pukllaykunataka mushukyachishpa katinami ñukapa yuyaypika rikuripan. Kikinka kay pukllaykunata riksishkankichu? Na riksishkanichu ñukaka, chayralla kaymanta na riksishkanichu. Kayka punta punta watakunamanta kashkanka, chayka na ñukanchik na riksishpa wiñarishka, chayka na riksipanichu. Kay pukllaypish alli kashka, kunanpi rikukpika, kunanpi probashpa rikunakunchik, chayka allimi kashka kay pukllaypish. Me parece muy divertido y que todas las tardes que vayamos a salir, ja, solo esto juguemos, porque esto, ja, nunca hemos visto y me parece que esto los niños van a disfrutar más. Y nosotros como así jóvenes que ya más emocionante, así jugar apostando y así para jugar más así, para divertirnos entre grupos ya o contra amigos. Más o menos está, de ahí el tino nomás es la cosa. ¿Qué te pareció el juego? Muy divertido. ¿Está difícil? Sí. ¿Conocías, habías visto antes del jueguito? No. ¿Cómo se llama este juego? Sentarse en penca y jugar. ¿Qué te gustó más del jueguito? Ir en la penca. ¿No está duro? ¿No te hace yayay la colita que estás sentado? No. ¿No duele? No. Kati kati wawakunaman, y warmi wawakunaman, kari wawakunaman, tukuylla wawakunaman yachachishpa alli kapanman yarin yachakrin. Kaykunaka kay manata chinkarishkaka mana kanchu, ashtawan kaykunaka katishpa kana kan, y pukllashpa, katishpa kashpaka alli kapanman yarin yachakrin. Tukuy llaktakukunapillata chaykarinpi tayta mamakuna wakinpika ñukanchik wawakunata rikuchipashunchik ashtawan más pukllaykunata ama chinkashpa kapachun. Kaykunaka ninan kuyaylla, ninanta mana kunkana yuyaykunatami, shinatami chinkachishpa shamushpa kanajunchik, pero ñukapika anteskari katina kanchik, kay recuerdokunataka ninanta amapacha chinkachishpa kana kanchik. Ñukanchik wasi ukukunapi, shinallata kay gas nishpa riksinchik, kay tukurikpi llakirinchik yanunkapa imawan yanuyta mana ushashpa. Shina kashkamantami kay Intag llakta ukukunaman chayashpa riksipashkanchik, kaypi kawsak runakunaka imashinata wiwamanta kay ishpa, shinallata yaku ishpatapash hapishpa tantachishpa kay biogás nishkata wiñachishpakuna kan. Paykunami kay biogaswanka yanushpapash yalinajushkakuna kan. Shinaka riksishpa kapashunchik imashinata kaykunataka ruranamanta. Edgar Vaca. Bueno, aquí es la comunidad del Rosal y esta es nuestra finca, Finca El Rosal. Es una finca sustentable, alternativa, familiar. Bueno, aquí tengo una chanchera. Esta chanchera es con la finalidad de hacer un biogás. Aquí todos los desechos de los cerdos, del estiércol, las orinas, le hacemos un recogimiento por medio de una tubería. Ahorita estoy haciendo la limpieza de la chanchera. Estoy mandando todos estos desechos por esta tubería. La chanchera, tenemos que mandarle solamente el estiércol y la orina. Toda la basura que sea gruesa no podemos mandarle por aquí porque puede taparse el sifón, la tubería. Dos veces al día tenemos que hacer el aseo a los animales. La alimentación, les damos los desechos de la avena, le entreveramos con un poquito de balanceado y la mayoría les damos productos de aquí del campo, la yuca, el camote, la cidrayota, el plátano. Todo lo que producimos aquí les estamos dando a los chanchos. Por ahí comienza la tubería. Esta es la tubería que baja desde la chanchera con todos los desechos. Tiene diámetro unas 4 pulgadas. Entra por este lado. Entonces aquí en esta cámara está depositado todos los desechos de la chanchera. Cuando recién se le instala, demora un mes para hacer la fermentación. Al otro lado de esta cámara está instalada otra tubería de la misma dimensión para que nos genere el biol. Es un biofertilizante para directamente poner a las plantas. Entonces aquí le recogimos en estas canecas y directamente les vamos poniendo a las plantas. A unos 50 centímetros de la cámara está instalado una válvula con una tubería directamente a la cocina para que nos vaya el gas por esta tubería. Es un gas biológico, un biogás, le podríamos decir un gas casero. Con este gas nos facilita tener gratis, como decir, tenemos la facilidad de generar nuestro propio gas. Y también estamos conservando el buen ambiente con este gas. Reemplazando el gas que utilizamos del petróleo y estamos reemplazándole con este gas que es casero de aquí de nosotros. También tenemos instalado aquí una válvula de desfogue para evitar que no haya una erupción de esta cámara, que es de una geomembrana, que por aquí bota los gases para cuando no se cocina. Entonces si le ve que sopla un poquito por ahí, es porque bota los gases. Esto no se va a llenar nunca ni va a explotar nunca porque está desfogando el gas por aquí y también está mandando los líquidos por acá. Esta tubería tenemos que siempre tenerles al aire libre, por el motivo de que tiene que pegar los rayos solares. Entonces va por aquí encima, todo va por el aire. Tenemos una llave diámetro media pulgada para tener el acceso de abrir y cerrar el gas. Entonces vamos a encender. Esta instalación nació más o menos aproximadamente desde 1999, donde buscábamos muchas alternativas para frente a la minería, las transnacionales que nos estaban rodeando aquí en la zona. Y nada es difícil, todo fue fácil. El biodigestor no es muy costoso, es aproximadamente el precio unos $400 de inversión. Podemos ayudarles con la instalación, podemos compartir con la gente. Y yo les invito a que nos visiten y que vean que no es nada difícil. Estamos aquí muy contentos de vivir con la naturaleza y convivir con todos ellos. Bajo un mismo sol regresa después del espacio promocional. Amigos y amigas, continuamos con los comentarios que nos envían a nuestras redes sociales. Fanny Conejo comenta: "Felicitaciones, sigan adelante". Liliana Conterón Morales comenta: "Felicitaciones por el buen trabajo". Walter Rodríguez expresa: "Me apasiona que expongan toda vuestra riqueza, expectativas y posibles cambios culturales en aras de conservar tan maravilloso legado ancestral. Las mujeres otavaleñas, las más bellas princesas". Gracias por sus comentarios. Los invitamos a que sigan comentando, compartiendo y se suscriban a nuestro canal. No se olviden activar la campanita para recibir notificaciones de nuestros nuevos videos. Sukusta hukkunata yachachiwaychik. Suku, suku, kari pasamari. Kanka wasipi yanuknami kan. Ri, ri, ri. Ri, ri, ri. Ama waktawanchu. Ri, ri, ri. Takikunaka kimichinmi. Ñukanchipa kushikuy kawsaymi. Tukuy ayllukunawan kashpa, runa kayta shinchiyachipashmi. Kutin kaytallata. Chayllami tiyan. ¡Sinvergüenza! ¡No has hecho lo que te he ordenado! ¿Me oíste? ¡Para la próxima te va peor! Warmi, imashpata puntapi chawakunki? Ñuka wasimari. Yuyapay, makanakuykunaka mana ñukanchikpi shamunchu. Yachakuytami yachakurin. Visiten nuestras redes sociales. En Facebook como Bajo un mismo sol, APAK TV, APAK Kichwas. En Twitter, @APAKORG. En Instagram, @apak.otavalo. En YouTube, APAK Otavalo. Email, apakotavalo@gmail.com. WhatsApp, 0967 50 13 98. Página web, www.apakotavalo.tv. Suscríbete ahora y cuéntanos historias de tu comunidad. Continuamos presentando Bajo un mismo sol. Apunchik wasi ukukunapimi shuk sumak mutsurishka runakuna tiyashpa kan. Ashtawankarin paykunataka campanerokuna nishpa riksinchik. Paykunapa llankaykunaka ima layata kan, ima shinata campanakunata wakachin shuk shuk willkay ruraykunapa. Kaykunatami kikinkunaman riksichinkapa apamushpa kapanchik kay rikuchikunata. Riksipashun mashikuna. Yo estoy aquí todos los días desde 5 de la mañana, 5:15, por muy de día que venga, yo es 5:30, toditos los días. De todo el tiempo que estoy aquí, 31 años, yo no he salido de vacaciones. Alisto todo para la primera misa. Yo hago de repicar. Repicar es como avisar que ya está abierta la puerta para que vengan a la misa. Eso es repicar. Y doblar es para un difunto. Entonces, la gente ya sabe. Cuando repicamos para la misa, dice, va a haber misa. Pero cuando dueblo, dice, ha habido un difunto o hay una misa de honras, dice. 1664. Ese año ha hecho la campana. Antes, esta campana de San Luis se escuchaba lejísimos, a Pataquí que llaman, hasta esa loma de encima, hasta donde son las repetidoras de las antenas, hasta allá se escuchaba. Porque yo me acuerdo una vez yo venía por ese camino y escuchaba lo que suena las campanas de San Luis. Para la misa se repica ligerito. Eso no se hace fuerza, solo tino nomás tiene que tener usted. Un tino para tocar las campanas. Y para un difunto es lento. La gente ya sabe que es para un traslado o que es para una misa de honras. Yo solo toco 6 de la mañana, apenas abro la puerta. De ahí, para las misas normales, yo no toco la campana. En las parroquias es distinto, que la gente debe saber, y por eso el empleado de la iglesia tiene que repicar para que sepa la gente que va a haber misa. Ñuka iglesiapika shinapanimi campanata wakachini 17 watata. Kunan hora kani 70 watata chaypani. Uyayta uyarkani shina campananakukta ñawpa o punta gentekuna. Entonces chayta uyashpalla ña katirkani. Entonces chayta siempre uyashpa purishkani. Campanata wakachini media horas faltakpi. Entonces cuando ya misa ordinaria nishkapi, por ejemplo, nishun las 8 misapa kashpaka, 7:30ta ña campanakuni. 7:30 y cuarto para las 8, 8 en punto. Kunanka campanas mecánicoman tiyan, ña, ya no, ñana makiwanpacha, ñana campanakunka. Entonces ña, ya no es, ña illan sentido. Para mingas, shinakunapa parlantekuna illakpi, radio illakpika campanashpami kayachikarianchik. Cuando nara tiyarka parlantes, radios, claro, tiyarkami Radio Otavalo, radio, pero na hapik karka, más bien dicho, chay radiokuna. Kunanka Radio Ilumán ninanta ayudan chay partepika. Como chay kayachikunata para tukuy eventokunapa, mingakunapa, tukuy. Entonces chaymanta ña sakishkanchik campanataka. Campanataka tukapanchikmi wañuy tiyakpi. Wañuy tiyakpika kan almakunata, o sea, kayanchik ñawpashka almakunata, chay difuntokunata kayanchik tuparik shamuchun, chay wañukpa almakuta tuparik shamuchun, o sea, ama supayman sakichun. Chayta defendichun. Wañuypika, chay wañushka ñawpashka almakunata kayachinchik, pushak shamupay nishpa, nachu, shuk oracionkunawan, shuk mañaykunawan. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en tentación y líbranos, Señor, de todo mal. Amén. Umasapas tantarishka wampra kuytsa tiyakunami ashtawankari ñukanchikman shuk sumak takita ashtawan wiñachishka kan. Kaytaka Atzingu nishpami shutichishka. Ñukanchikpa ñawpa kawsaykunata, ñawpa yachaykunatami kaypi ashtawankari ñukanchikman riksichishpapash munanakun. Shinaka uyapashunchik, mashikuna. Ay, wawapash, ama mapayaychu nirkanika, ñapash mapayashkanika. Kunanka kutin tikrayta kashana urmani. Mana chakipika Atzingu waya shamunlla nini. Puñuy puñuy wawagu, wakaysiki shamukun. Puñuy puñuy wawagu, Atzingu waya shamun. Wasi waskita shamun, wawa finduta rikun. Wasi waskita shamun, wawa finduta rikun. Kala ñuka ushigu ama maymanpash rinkichu. Atzingu waya japinkan, utsa puñunkapash shamunki. Na valinchu karuta rishpaka, na valinchu. Maymanta rijunki, ama karuta rinkichu. Utsa shamuy puñunki. Shuk misi urirkamari chay tullpapi wachankapak. Shuk misi urirkamari chay tullpapi wachankapak. Warmi misi pukajurka, kari misi asijurka. Warmi misi pukajurka, kari misi asijurka. Kutinlla, kutinlla. Misi mapata maycha wakajun. Kudanchi, kudanchi, kudanchi. Fimayashpa katijun wawa findu kanllapi. Fimayashpa katijun wawa findu kanllapi. Chayta na yaykuchikpi wakay siki tigrani. Chayta na yaykuchikpi wakay siki tigrani. Kunanshi, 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 maypita kankiari. Jakulla puñushun. Misitaka saki ama katijuychu, payka maytapash rillamari. Urmankimi. Jaku, jaku puñushun. Jaku puñushun. Tuku apanka shamunka. Kay Otavalo kiti ukupi ashtawankari kay portal ukumantapachami ñukanchik kikinkunawan pakta yallishpa kanakupashkanchik kay rikuchikunawan. Pachakunami tukurishpa kanakushka kan, shinaka ña kuti tikramushpa kapashun shuk kuskakunamanta ashtawan rikuchikunawan, mashikuna. Kaykamanta chayamupashkanchik, kayakaman, mashikuna. Uyayaylla warmisa. Uyayaylla.